Mileng ga manuk. Pinga dia, senget nabal ga tosan dokan. Yang itu. Ka meka Titus. Kalau komiman, kayak dadang. Pu'un agu baken dan neki beki, agu sama ranga. Somong le anak, somong dading. Ata dong ka meka Titus. Wana mardong te anak. Ata kalok lalo gai, ata tuka tian gai, ban ulu le. Landing olo so, baro ni ga lakon. Lakon te te manga baro, ton te te manga tombo. Tombo sadi nai pe. Kali olo so, ker kole beo, kole seng baru, se tosan agu nang. O tombo kaut ban ulu le agu nedu. Naka kaut ban reba sili agu kae Pelita. O aku sadi ga nai, nggala sega tuka. Landing ata pala seme so'o. O pande de miung ngase-ngase sama kae, agu nang lawang nen pe ulu le ger ba sili. Itu aku tilu pinga, mata porong, bae miu ase kae de miung de ma. Landing itu pu'un agu beta, pe ulu lao. Somong le anak, somong le dading. Ata sadi nain agu salan tukan de gia o, toe manga pu'un, toe manga petakan. Landing ta bana reka salan gia o, bana reka salan meka Titus pinga dia. Anak pala baan de kau, dari tiga musi. Landing olo so de gia, beta boe ya, pada beta meka. Eda ramba semoga pokok bokong, boneng dompet. Itu tara tombo, tara beta boe agu meka. Dun boe be nempan pala olo, agu loben pala musi. Tinggitu kole anak de ulu le agu dading de reba sili. Ata beta agu beta. Ede lepo nanang nang lawang anak do de gau agu mai ulu le ger ba sili o. Kole pete kat nga le sili mai isen. Kalau kat ngar bone. Ede mai a. Neka ngayo nuur, neka nga tangang. Sa, pu'un agu baken, beta agu beta ban ba gula o. Ele lepo nanang nang lawang anak do no, o gai sapo. Muti ikan. Te peramban dong lako kao. Ele ramba mi gazu, keti ute, tiku bae. Itu pu'un, itu baken. Pu'un agu baken, te soko le anak, soko le dading. Ome mi gazu, nanti kon terpal pea bena o, keti kon ute, tiku kon bae. Neka tiku tepal, neka bobo ba. Gitu kole gazu, bobo gazu. Kole neka leng deko, bisa bolang, koras, apa, demong, temen kuar. Ini gisi nga bekes, ini gisi nga bekes. Landing ngapan mai, neka betang le miu pe, neka nanang le miu. Kau kon bule pak loe pea bena o, nasu kon ute pea bena. Ku leso o sampe nang dai, itu leso remong agu biar apa, neka nga betang, neka nga nanang. Pu'un agu baken gula o, ramba to mi gazu wa. Ele beto keti ute, anak do, dading genak pe ulu le agu reba sili o. Apa kole ibon? Toe bukut, toe tekel. Toe bukut. Sokol sala nai. Toe tekel. Ome tekel te ayo le. Yang terpangen, Ya. yang terlezong. Lalu somong le anak, somong le dading. Ata sadi nai agu nggalas tuka o de gia o, de gia o ta lage gai bae ya. Ya. Goles gai golo, leles ga tana mese, limbang ga tasik bilang. Landing no gon mai mukas. Tombo ta ba gon reka salan gia wa. Landing sama gu kau, macam ke salan tadi ya. Ya. Itu salan ta naban. Sama gu kau tu olo te perbisaan pe. De mong anak dong. Neka sobol kat taun de olo. Neka sobol kat taun. Itu kau tombo na. Somong le anak tu, sehingga itu duk te betong ta pe meo ditu. Gazu, bae, ute, peno se taun. Karena gerak tana leso kami, pertiba boe, tiba meka. Itu taun tara tombon, taun tara nakan meka Titus. Dari bangun manuk baung. Jadi na batu bana tandan, dia tu bana urat. Wana manga manuk kole tosong tua, tako tuing tua dat ta dia dari bai ba tuking ulu ita lekang salan base sau babat kesung. Jar te manuk ko. Iya. Ya. Ane ta salang ne. Oh, hirup. Bila samun tua, kalau dicek pendek lemak, siapa beli tanah, tak cukup dari. Pakai lilin na sili. Bisa makan kapas sore. Rebong de ulu de, rebong sapo likan. Dari sama le sapo likan, nama kapanu so. Aku bina ro. Oh, naki. Sama. Wana manaki aku sama. Lah. Betang, nanang de tana bawa. Obang daku, bro. Ina o ba klo se lakun. Ledong apa ada kalau senget laku. Ledong kau sila. Hah? Jadi tesuan. Nanti pulang jalan untuk yang tenang. Ikut gambar di spanduk. Merwan. Wah, iya. Sekarang, oh, rebong udah dicek. Sama apa? Kita mau rebong di anak dulu deh. Rebong boleh. Rebong kalau masih siswa. Aku loh, rebong apa? Anak, aku tadi dia. Kalau dia tuh mau bilang, ai, kang udah kaukur mah. Eda ramba sorot molor ite. Nakan apa ite? Kopel ite. Ite pecorok molor.